Alura, bundì a tücc, l'è un pò de temp che fasevi no di video, incö a l'è el 19 de april del 2025 e sunt a Nuara, una bela cità del Piemont, quasi visin a la Lombardia, e camini per la strada, sunt andà vers... Ma, ma varda sì, ma però, ma com a l'é ch'it ses sì a Noara? Simon e Peder, Simon e Peder, ma pensa ti che combinazion. Insoma, trovesse sì a Noara. Sta bela cità del Piemont, quasi Lombardia. Ròbe da ciò. Ma l'è püssee Lombardia o püssee Piemont? Ma varda, rivoma nen a conclusion ch'a podrìo bolversé la pas. Varda, varda, te disi una roba, perché incö a l'è el 19 de april del 2025. Voilà. E mi me recordi che el 21 de april del 2015, quindi quasi 10 ann fa, su no. Sai pa. Em incumincià mi e alter e ti a fà di gir per la provincia de Nuara. Voilà. Dunca, 10 ani. 10 ann, insomma, quai conclusiun se podaria anca tirà föra, forse. Sì, la conclusion, ma sì, ma la tenoma ant ël nòstr cheur. 10 ann a fà cus'è? Përchè l'oma la conclusion. Forse em minga spiegà ai noster amis cusa l'è che sem dré a fà, em già fà di video, cuntà sü, però l'è semper bel perché... Is trovoma sempe sì a metà stra tra Milan e Turin. Metà stra, però sì che soma pì vers Milan, an efet. Ma is trovoma sì a metà stra për fé d'arserche an sij dialèt dël Noarèis, andoma a ciameje a le përson-e për la stra, andoma pròpi a fé ij nojos. Sì, a fà i imbuscaa. A dì: «Ma lü l'è de chel paes chì?» Sì, per fortuna, mi me rivörde. Prima disoma: «Ma vojàutri seve d'ës pais?» Sì. E lor a rëspondo la pì part ëd le vòlte ch'a son d'ës pais. Meno mal. Meno mal. Föra che in un certo paes, me regordi, a Cunfiensa. A Confiensa. Tanti ann fa. A l'é passà vàire temp. Mentre che la sconda domanda a l'é s'a parlo a la mòda 'd col pais. E la risposta tanti volt l'è? A l'é ch'a la parlo, sì. Ch'a la parlo fin-a an manera s-cëtta. Anca ben. Fin-a bin, fin-a bin, voilà. E dunca ghe fem fà tanti volt i quistiunari per savè certe parole, për ciameje coma a parlo, le sòlite paròle, coma a diso ël sangiut, coma a diso ël bamburin. Le sòlite paròle. E anca un pò de roba de gramatica, un pò de roba de pronunzia, per tirà in de la nostra speranza un pò una linea tra Piemont... buté ardriss, per mèt un pò de urdin. Për ambaroné d'anformassion. De già che i alter l'han minga fà, em pensà de fà. Da l'avocat Ruscon. Dal 1878, da la publicaziun del liber. A-i é gnun ch'a sia ancalasse a studié sta pòvra provinsa ëd Noara, ch'a l'é sempe restà sì, sensa gnun ch'a la vardava, ch'a la beicava, ch'a-j dasìa da ment. Che podaria vess anca un... e l'è un pecà perché l'è anca bela. Voilà, pròpi na bela provinsa. Dunca, scusa, magari mi su no cusa, perché se sem incontrà adess, su no. Sai gnanca lòn ch'i l'oma combinà ancheuj. No, perché, alora, mi cos'è che ho fà? Mi sun stà, pö dimm un pò quel che t'hee fà ti, ma mi sun stà a Mismeric. Ma varda, fin-a mi i j'era a Mismeric. Anca ti. Ma it sas con chi l'hai parlà për andé a Mismeric? Con chi l'è che t'hee parlà? Col sìndich. Anca ti. Ma de bon, ma pensa ti. L'oma parlà tuti con l'istess sìndich. E peui soma stàit da ca 'd na përson-a, 'd na madama, ch'a l'ha ospitane, ch'a l'ha rëspondune, ch'a l'ha fin-a dane ël cafè, e a l'ha rëspondù a tute le ròbe ch'i l'oma ciamaje. E anca ben. Mi e ël sìndich. Ah, no. Peui mi sai pa. No, perché pensa che anca mi sun stà in de la cà d'una sciura de Mismeric, per fà un quistiunari sü vari rob del so dialet. E m'ha portà lì, e la m'ha anca respundü, m'ha portà lì el sindic. Ma scusa, ma adess che ghe pensi, alora... A më smija che setà ans la banca a-i era un, sai. Sì, quel che parlava piemontes, me regordi. Che pö mi el piemontes capisi minga tant ben, dunca forsi l'era per quel, sentivi un pò un suneri in di orecc. Vabbè, a te seret ti, alora, ma pensa ti, ma anca l'è propi una bela roba. Varda ti. E vabbè, insomma, dunca, sem chì che fa... Soma ant la maravijosa sità 'd Noara, ma sü la circunvalaziun de Nuara che adess... Sì, sì, che bela, gh'è di bei piant, gh'è anca una bela cà de dré, sì, sì, gh'è anca el cess de la Sebach sül sfund. Vabbè, insomma, dunca propi gh'è tüt quel che ghe vör, gh'è fina i cartei, el marciapè, tüti i so rob a post a Nuara. La bela e vërda Noara. Vegia Nuara di lampiun a gas, come dis una poesia che ho legiü. Ben, alora, scolta, de già che... Anca ti, 10 ann. Ti 10 ann. 10 ann de atività, anca se mi savevi no, ti te savevi no, disaria che podum andà innanz per alter 10 ann. D'àutri 10 agn, sensa combiné gnente. No, no, l'è minga vera, fa, combinarem quaicossa. Combinroma vàire 'd ròbe. Mangiarem un pò de paniscia, voilà, in gir, certi volt andarem anca magari in alter provinc. La paniscia a la mòda 'd Bransac a l'é diferenta da la paniscia a la mòda 'd Noara. Sì, l'è vera, me l'han dì anca a mi al ristorant in dove l'ho mangià, ti dove te l'hee mangià? L'hai mangiala ant un ristorant, na piòla da Mismeric. E t'hee mangià la paniscia? L'hai mangià la paniscia. Ma varda che propi, ormai... Pensa, pensa. Sincronismo. Pensa che, se m'arcòrdo, l'hai gnanca mangiala da sol. Ma però, perché gh'era una presenza, gh'era una presenza anca mi, sì. A-i era na presensa. Vabbè, varda. No, la prossima volta se organizum e vem insema. A l'é coma m'arcòrdo, sai che sta panissa l'hai dividula con quaidun, ma m'arcòrdo pa pì con chi. Lassa sté. Ma la prossima volta se organizum, che sì. Ròbe da ciò. Femmina. Prima fesse vardé dal psichiatra. Va bin. Ah, vai, gh'em fina i ugiai. L'oma fin-a le barìcole, ma... Va ben. Alora, per quel che me, adess scusa, se incontravum minga avevi de andà da un'altra part, ok? Voilà. Te saludaria. E ma salutoma, salutoma. Saludi ti, saludi i noster amis. Salutoma j'amis. Saludi tücc quei che gh'em rumpü i ball, anca, minga tücc, perché gh'è anca di donn. Ringrassioma tuti ij noarèis, tücc i nuareis, lumlin, vercelés, vërslèis ch'a l'han rëspondù ai questionari an costi 10 agn. E anca quei che respundaran. Ij viv e le bonànime, e coj ch'a l'han ancora da nasse. Sì, beh, meno mal, sperem. E dunca, se fem, anderem inanz fin a che podum, perché l'è anca divertent per come la vedi mi, oltre che interessant. Anzi, se gh'è un quaivün che l'è interessà a fà di rob inscì, che i faga, anca senza domandàgh el permess ai alter. Va ben. Ch'a parta, ch'a parta. Che el vaga, che el vaga, che el faga. E ch'a lo possa ël vent. E adess, hoc dictum, is salutoma. E saludum, che per me, un bel salüt. Gh'ho de andà a ciapà el treno e ti forsi no. Va ben. Ciao, se vedum, bona Pasqua, ciao.